Cigabeero jama, Alhaji Pasta ye ka koyne, ay me fondo goyen tunandi a Cigabeero sinjo jama do. Sintina day iri ga ne, Alhaji Aminu Salai Gamsa Zugu kaŋ ka ti jine funa, Abbas Idrisa Waysa Bangu kaŋ ka ci a yarima, yaadin koyne iri si dinya tirakoy Sumana Musa, yaadin iri si dinya tirakoy yarima kaŋ ka ci Abdunasir Bana, kaŋ go Togo, iri si dinya iri gisirikoy Ibrahim Halidu kaŋ i ga bay da kulli koy. Yaadin iri si dinya a yarima Fatawullahi Hassan, nga mo Ɲamay no a go. Ɲeeze dabu taray kaŋ ka ci Hamma Salai, nga mo Faransa no a go, da a yarima bonkoono kaŋ mana farga ba ce fo, bonkoono kaŋ go ga talkey fargandi, Alhaji Amadu Alfazazi Zarmakoy Yamma Ilo Najeriya. Iri si dinya mo albaharu koy Habibu Buriya, yaadin a yarima Sumana Ali Sumana kaŋ nga mo cin da zaari a si farga tarsasa ka kay kaŋ ga naŋ Zarma ciina ma yulwa. Yaadin iri si dinya mo koyne borey kaŋ yaŋ ga haggoy da soola-soolay, soola koy kaŋ ka ci Modibbo Santara kaŋ go France, yaadin a yarima nga mo Fatima Abdullahi Mayga kaŋ i ga bay da Tim Mayga. Iri si dinya mo naamu-naamu koy, yaadin Kadi Hassan Sandagu kaŋ i ga bay da Hajiya Ɲagoro, a yarima Zaratu Aliyu Isaka kaŋ i ga bay da Hajiya Haja. Yaadin iri si dinya wayborey da zankey naani, Amina Sayni Madi wanda kaŋ go Dooso, a yarima wayboro wangaaro, Hajiya Rahama Yaya Usman Mayga kaŋ go Saudiya. Iri si dinya borey kaŋ yaŋ ga sundurko niigaw ga di hala a me fo baani, kaŋ ka ci commissaire aux comptes Rabbaani Adamu kaŋ nga mo Ɲamay no a go, wala i ma ne Rabbaani Ɲabeere, yaadin Adamu Isa nga mo a si kala Ɲamay. Hala ka ka sohõ iri si dinya gaaham ɲootandi da foori-foorey kaŋ ka ci Bello Hasimu kaŋ go Sokoto, nga mo a si farga i ka marga do ba kaŋ Sokoto ga candi-candi. Yaadin iri si dinya mo Akibo Amadu kaŋ ci a yarima. Borey wo kulu a Cigabeero sinjo borey no. Ngey no go ga Cigabeero candi ka konda beene. Jeeja a go borey wo bandaro ra. Hala day jeeja boori, jeeja to kwaara baani, to borey wo no iri ga saabu, borey wo kookar no. Da jeeja fonda boŋ a soobay ka taabi, wala jeejayze cindey soobay ka kaŋ, to kulu borey wo ngey no iri ga di kaŋ ngey no iri ga tuuma da kaŋ i mana borey candi a ma boori. Amma sintina kay, mate kaŋ day sanni goney ga ne, jumma kaŋ ga boori, alarba han no i ga a bay. To, sintina ya day, kala iri ma ne, iri ma ŋwaaray iri nda i kulu marganta se, sahã da gaabi, da arzaka, da farhã, da lakkalkanay. Care banda, iri ma du ga konda Cigabeero kaŋ ci ay ne hã, lilwalo beene. Alhaji Pasto no araŋ naŋ baani.